Hai mốt. Ơi, ƀu đu đia. Mă ƀai, mă ƀai hơbôh anŭn, ƀai dơ̆ng klaih lơi. Băk. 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 Hai mươi tay mông dài quá ta. Ơi. Dài. Hai mươi, cất hai mốt, tôi nhặt. Ông Tử Nhung. Mẹ bố. Nè, nè. Hai mốt. Tụi mẹ lẹ. Mẹ nè. Ba con, ba con.